Tu in Lai Thiangtho kong sim khat masa ki hi. Salan Late 107 no 21 na. Amate atu in a lamdang a sep te hang le tatsat ngawl a a itna hu in Topa tung ah lungdam ko tu hi. Ciang in Paunak alian 3 no 27 na sung ah. A Zo lai sang in a Kawl lai hoi sa zaw ka hi man in Kawl kam in kong sim tu hi. ကျေးဇူးကို ခံသင့်သောသူတို့အား ကျေးဇူးပြုရသောအခွင့်ရှိလျှင် မပြုဘဲ မနေနှင့်။ ကျေးဇူးကို ခံသင့်သောသူတို့အား ကျေးဇူးပြုရသောအခွင့်ရှိလျှင် မပြုဘဲ မနေနှင့်။ Tua ciang in Malakhi alian 1. Malakhi alian 1, a no 3 na sung hong sim hi. Vanglian bel pa, Topa in thiampi te tung ah, tapa khat in a pa tha sia, inntiang khat in a topa zakta hi. Keima in na pa uh ka hi a, bang hang in kei hong pat ngawl nu ziam? Keima in na Topa ka hi, bang hang in hong zakta ngawl nu ziam, ci. Tua ciang in Luka alian 15, a no 11 pan in 20 na hi tu hi. A sia i le hong sim na ta na. I Lai Thiangtho simna te tungtawn in, tu ni bang thu pia nuam khi ziam ci le, pa te i upna le i nuntak ci maw. Pa te i upna le nuntak ci, ci in a thu le pia nuam hi. Paunak Lai Thiangtho alian 3 no 27 na sung ah i et ciang in, ကျေးဇူးကို ခံသင့်သောသူတို့အား ci in, lungdam i ko tuak te tung ah, lungdam kona tuak tuak kilawm te tung ah ci. Tu ni in, lungdam khi hi ci in, a ci tu in. Na ci tu sia kilawm hi ci. Lungdam ko tu a kilawm te tung ah, lungdam khi hi, na ci tu sia kilawm a, a ci tha ngawl in om ngawl tu in, tu in ci ngawl kok sa hi. Tua ahi man in tu ni kum sim in Pa te ni ki vawt. Kum sim Pa te ni ki vawt a, in ta lai bulletin sung zong ah, sia ma wai na a hi. Pa te ni a piankhiatna sia, ta tam nei a, zi thi khat hi. A ta te a itna, a ta te a khoina, a ta te a kepna tungtawn in Pa te ni ci sia hong hi ki hi ci. Tua ahi man in, pa ni ahi zong, nu ni ahi zong, i son ciang in bang ziam ci le a khat na, itna hi. Itna pe u mama sa ton ni. Pathian kammal sung ah upna ahi zong, biakna ahi zong, thupi ngawl ka cina hi bua hi. Ahihang, Lai Thiangtho thubu sung ah, a lian bel le a hoi bel kammal in, ki-itna hi. Topa Jesus in itna ma bulphu hi. Pathian zong in, keima in itna hi ci. Tua ahi man in tu ni in, Pa te ni ki mo ton tu ni ka le tu ni, i pa te, tu ni zong biakinn kong pai ciang in, ka kong thong biakinn sia nipi sim amate hun thum nei uh ve. Mihing tam lei hi man in hun thum, a pastor pa in hun thum bu a za ku ve. Sia ma biakinn ta zo ngawl lei ciang in hun thum kikhop uh. Ahihang, tu ni sia a mawtaw tawm mama ka et ciang in. Ni dang sang in tam tatak ma mawtaw. Parking lot sia vang ke ve. A ngai sa ka sum bang om ziam ci le, O, tu ni Pa te ni a hi hang ah, ta te in a pa te kung ah haw tek se in, inn ah an vawt vawt in, pa te tung ah lungdam kona, lungdam lakna van nei uh a hi tam maw, tasia hang ah, a biakinn uh nipi sim thum vei biakpiakna nei sia tu ni sia special service for Father's Day ci lui la ve. Ahihang, a lai ta te tasia pe ma ta ve. Thum vei biakpiakna om tu hi ci, ci tuan na om. Special service for Father's Day, zing lam hi, ciang ah thum vei nei ngawl a, mihing teng ta khat vei vei biakna nei ta ci ka mu ciang in, O, tu ni sia Pa te ni a hi hang, biakinn i pai sia khat na Pathian bia tu a ki pai hi. I upna sia ki pok tha ngawl a hi tam maw. Pathian ni in na lian bel a hi na sia ki koi tha ngawl a, tu ni i pa te Pathian ni a sang ah Lian sak zaw, thupi sak zaw lei lam sia. Lia in pak ki lot ngawn zo. Hong kei sak ta, ci sia ka thin sung khat. Keima le keima, maw, keima ka bat zo ciang ciang ka ngaisut ciang na ka phawk ta hi. Bang ci hong hi ziam ci le, pate zong it tu mai, nute zong it tu mai. Ahihang tuni na, pate nute sang in a tuni, itna sung ah a lianbel itna sia Pathian i hong itna. Pathian tuni na pate ni na, i Pa Pathian hong itna sia i phawk masa na. Tua hi man na sa lam ah pa na bang ciang ci le, amate tu na lam ah nasep te hang le tatsat ngawl a itna hu in Topa tung ah lungdam ko tawng ci. Tua hi man na pate ni ah ama sa phit bel a tuni, leitung i pate bangma in a vantung i Pa na bang za a it ziam ci sia sia man ni ba ko ci sia ko son sa hi. Tuni, thungetna sung ah ka nget bangma in a, Pa awng a ci thei tu, nuntak lu hin na a nei ta te tampi zong hi sung ah om tu a. Tuni, Sizang ngam sung le Sizang la nau te sung ah, Pa awng a ci thei nawn ngawl, kei bang in a pa nei nawn ngawl, maw, Pa vantung Pa in a hong ciasan tampi zong om tu hi. Tua zawk ciang, Pa awng ci thei tu na pia, a pa a kua ziam ci sia a he ngawl tampi lak om tu hi. Tuni hi mun mama zong ah, US mama zong ah na sa pui khawng te ka dok ciang in a, ka pa sia a mai khat vei zong ka mu ngei bua hi ci. Ka pa sia a kua ziam ci sia a min he bua. Ka pa sia ka mu ngei bua hi ci. Tua sia bangma tuni na, Sizang ngam sung hi zong, nia na Kula nau sung hi zong, ka pa a kua ziam ci a he ngawl zong tampi om tu hi. Ahihang tuni na, leitung pa hi le, maw, ciangtan nei. Leitung pa hi le, kum bang za ciang ziam nungta tu hi bek hi. Kei bang ka pa hong ciat sia kum kua val a piang hi. Hong pai na kum bang za pha ni? Kum 10. Kei kum 10 ka pha sia ka pa thi zo hi. Nom pi na kum bang za pha? Kum 10 maw. Nom pi kum 10 pha. Kei kum 10 ka pha sia ka pa thi zo hi. Ka ci nop na tuni, leitung pate na hong it ngawl ziam ci le hong it hi. Ahihang, amate hong itna sia ciangtan hun khat hi bek hi. Amate hong ompui thei sia hun khat hi bek hi. Ahihang tuni, pa nei ngawl tampi te, tuni na, Pa awng i ci thei tu, ciangtan a nei ngawl, hun nei ngawl, sun zong zan zong u thong ngawl a ei hong kem hong cing i van a Pa, ei taw hong om hi ci sia hong pia sa hi. Tua le, thu khat kong dong tu. Tuni Jesus ka pa a ci te hong khut lam ta un. Ka pa. Tua le, pa ci ciang in a, in ta lai ka ci bangma ka thunget bangma. Bang hang tua le, thu khat kong dong, tu ma tu a, khut lam te. Pa, pa na hi na, pa na hi hun lam, pa na hi na, bang na hi ziam ci ciang, bang na son tu? Ta koi sim sia, pa na hi na hong son ta. Pa na hi na, pa hi na. Pa na hi na, pa na hi, okay. A dang e, pa hi na. Nong pi. Pa ci te bang hang pa ki ci? Tua sia, pa ci ciang sia itna hi. Banghang i biak Pathian na, keima in kei na hi, ci ma. Hi na, nute bek na hong hing ngawl a, i nute hong pian sak, a ngil sung ah hong pai sak mama. Pa ci, pa hi na sia ta ki nei man. Pa hi na sia inn i nei man. Inn i nei man na tuni, zi le ta tu na, pate na a ton tu ngim tu. Pate na haksatna thuak hi, pate na supna thuak hi, pate na ngilkial thuak hi, pate na tuni na, amate thana nei ciang po, a zi atu hi zong, a tate atu hi zong tuni, khet te ngawl a hong pia i pa hi ngawl ni. ziam, ci sia. Koi man na, pa hi na, bang ziam, bang ta te i lak tu ziam. Van pi pa na, tanu tapa Pathian hong pia. Ok, tapa hi na, tanu tapa a nei ngawl pa tampi zong om hi. Tua zong ci sia po tuni hi. Bang ziam cile, tha thu a, kei bang, tha thu a, ka nu le ka pa na, ka nu bek i ban thunget kong zong hong hil. Pathian za ka tu zong hong hil. Ahihang, pianthak na thu sia sia, tuni, Jesus Christ ka mutak na thu sia sia, tha thu a ka pa sia Siang mu tong hi. Siang mu tong hi. Tua ciang a, tua bang ci ciang a, Tha Thiangtho Topa na ama hong sak tua, tuni, tha thu a, Pathian itna le ngupna ka san theina sia, Siang mu tong ka tha pa hi. Keima i ka vizin pa hi, no. Tua hi na, tuni, tuni, pa ka ci leleau zong tuni, tha thu a, no. Mi dang te pa zong i ci thei, no. Tasia ta kizui a, tuni, ka laisuk thu khat bang ziam cile, ko Pathian nasem te, ci sia leang, no. Pathian nasem ci te, inn sung a, inn sung a, sa boi khin, ngual te zong hi bang le pawng hong po tang Pathian nasem i ben ba he. Ahihang, a tua in ka son nopna a koi sia bang ziam cile, tuni, Pathian thu son te, Pathian lungdamna thu puak te, pawlpi a Pathian tuu te, a na vawt te, ci te po. Bang po ziam cile, kei bang sia America ka pai ciang a, keima i sum na pai taw ka lei ngawl, maw. Nik ten puansil bang, nik bang sia a 70, 80 bang man dong son kai. Ka ci dong na a tuni, keima i dei, kei ka lei ziu tun ma li. Ahihang a tuni, Pathian thu nungta son, na vawt, pha ka i ciang na, tha i ta te, tha thu sung a tuni, Pathian in hong pia ka vizin ta tua mite na, hong it ahi man in na, tuni, amate lungdamna ta na, tuni, ka pumpi tung a te kei a, ka pumpi tung a maizum huaina te, a ki sial thei tua, tuni na, kei tha law zo ngawl tu, kei ka nei sum le pai taw ka lei zo, nei ngawl tu, na le van te a zang thei tua, tuni, Pathian taw, Pathian nau sia a hi, kei man na tuni, cile sa a tanu tapa nei ngawl tampi om hi, ahihang, thin kiam tu ngawl na. Nang sia, tuni, nu nei ngawl, pa nei ngawl ta, pa dinmun a Topa in hong koi ni nge, na sa, hot. Ta sio ciang a, tha thu sung a a mangthang tu tampi, ta te, tuni, a kaikhawm tu na, hong koi na te zong phawk in, pa dinmun a itna hong neisak a, pa dinmun a tuni, hong peak hesak a, pa dinmun a tuni na, hi mite tu, a hamsa a cimaw mite tu, thuakna, maw, amate taw thuak khopna, amate tung a thuak a vawtna te, itna tatakna te, hong neisak a, i ci zong sia sia tuni na, pa dinmun a hong koi na tu te, pa hi na te, cile sa ta be maw na, tha thu sung a tuni, a mangthang tu mi khat na hutkhiat na sung a, Pathian hong zakna sung sia sia tuni na, pa khat ma, i duty a len ni nge hi ci sia zong, hong phawksak nuam khi hi. Tua zawk ciang, pa te i innkuan sung a i thu nei na, maw, ka son nop lai hi. Tua sia bang ziam cile, Piancilna alian 16 sung pan i et sim na, i phawk tawntung le, i za tawntung le, i son ngawl phamaw thu khat sia bang ci, Abraham thu hi, maw. Abraham sia upna i pa kici le, maw, ki ciamte, maw. Tua na, Abraham sia, hi Piancil alian 16 sung a i et ciang na, Pathian na ta kong peak tu hi a ci sia, huaicip zo, maw. A zi zong huaicip zo. A numei na zong kang zo. Ahihang, Pathian na a son laitak, a pua paipui na, van a ensak, lei a ensak, van a en ciang bang mu, aksi mu hi, lei en ciang bang mu, suang le lei dang te mu hi, tuni, ta za na suan na pal tam tatak tu hi, ci. Ahihang, tua sung a, a zi na bang ci zong cile, ta ciang dong numei te na, nen leo te. Pathian in kong peak tu hi a ci hunlam sia, a zi na ngak ngak le, maw. Piancil alian 16 sung a ki et ciang na, kong ci, kong sim tu hi. Abraham zi Sarah in ta khat zong nei ngawl hi. Ahizong ama in Egypt te Hagar kici sila numei khat nei a, Sarah in Abraham tung ah, Topa in keima ta hong neisak ngawl hi. Ka sila nu taw banghang lumkhawm ngawl tu ni ziam? Ama in kei atu in a ta khat hong neisak thei tu hi, ci hi. Abraham sia Sarah i ci bang lungkim hi, ci hong hil. Sia pa maw, pa, innkuan sung a, pa sia, au kha thai dia we. Koi si pung to a ya tu pe tu ya. Pa sia au kha thai ve. Nu sia secretary dia ve. Po, pi so tu dia. Po, secretary na. Zum te tu dia po ya kul maw. Le sia bangma tu ni innkuan sung ah nu te na dia po ya kul maw. Pa thu bang kisam ziam? Tate thu bang kisam ziam? Pi a hi kul maw. Ka ci bangma tu ni Abraham a zi sia tu ni Pathian na ta peak tu ci hi napi sia sia, ka ta nei ngawl zong ci, a pasal tung ah, ta nei ngawl ki hi te, sila nu Egypt numei nu, sila nu taw lumkhawm in. Tua le ama na kei tu neisak tu ci te, akua lungkim? Pa a ci, a hi hang lungkim ziau hi. Akua i thu son lungkim ziau hi? Van a Pa thu hi ngawl hi. Ama tung ah, van tung ah aksi za le, lei ong, song le, lei za na, na suan na pal hong neisak tu hi, a ci kamciam a pia Pa i thu son lungkim hi zenzen ngawl hi. Akua thu son lungkim hi ziam? Sila nu taw lumkhawm le te, ama na kei tu ta khat hong neisak tu hi, a ci ziau ciang lungkim ziau. Tu ni Abraham thu Pa ni ah son tu tam mama hi, Pate ni ah thu son te na, Abraham i hoina phatna tampi zong son tu hi. Ahihang tu ni kei khat kuai ka son nop thu sia: Banghang Abraham innkuan sung ah banghang buaina piang? Tu ni leitung ah banghang buaina piang? Tu ni numei pil tampi tak zong om tha tu hi. Numei thiam tampi tak zong om tha tu hi. Ahihang tu ni ngam sung ah, ngam uk thei tu numei pil tampi zong om tha tu hi. Innkuan sung ah, numei pil tampi tak i lampui zong om tha tu hi. Ahihang tu ni, i innkuan sim, i bang khua sim ah tu ni na, Pathian kammal si sa na, Pathian kammal tung ah kinga, Pathian kammal muang in a nungta tu kim lai ziam? Zi te i a ziau thong taw, bang khua sung, mealheak sung, be phung sung, pawlpi sung, buaina a om thak ngawl tu sia tu ni pate dinmun ah pate pa, ta ko ai sung ta un ci sung kong son. Anu pa kong ka ci. A numei le a pil nong ta, mang a ci nong ta, mang ki le ci mo thong ki. Pil nong pil nong ni ngawl ki, i ta na, a thu son te om ta ya ci. Pathian kammal vet ma. Kei thu sia ma taw peuma innkuan i zong, be phung sung i zong, mealheak sung i zong, nong kalsuan i mi ci. Banghang, tu ni na, pa sia pa dinmun ma Pathian, pasal sia pasal dinmun ma Pathian kuai. Numei te ong ci, nu zi te ong, pasal te ong na. Tua ahi man na tu ni, nu te zong tu ni, numei te zong tu ni, ka ci bangma, nu thiam pau sia hi ka ci dai ma, numei thiam pang o ni ka ci dai ma, ahihang tu ni na, Pate ni ah, ho tu tu le i kisittel tu sia sia, Pathian na ki seam thu pau sa mi lam ah. A bia hau tu ni dang son tu tu ke. Nga ho lei bek maw, Pathian hong ho sa. Ania, hi sung ah, Abraham a zi thu son ciang lungkim hi ci thong e. A lungkim a, a sal nu taw lumkhawm a, ta hong nei na sia ciang bang e? A sal nu na kei ta nei zong ki ci liau liau sia, a to nu simmaw zawngsak kipan ta hi. Tua sia ciang Abraham innkuan sung ah, sila nu ta hong nei tak ciang, banghang ta nei, a zi na Pathian kam si sang maw, a pasal na Pathian kam si sang maw na, a zi thu son um ziau ziau na, sila nu taw om khop ciang na, ta hong piang ta hang, a bang khua sung vei ci. A bang khua sung vei ci. A bang, minam sung, a be sung, a phung sung vei ci. Tu ni, hi sia sia, tu ni na, hi ka thu hil na a en tha te zong na, tu ni na, hia ah hong kikhawm ngawl hi a, mun tatuam ngam tatuam pan na a en tha te zong na, tu ni pate zong na, pa dinmun nuntak sia a man thei na, Pathian kammal a tong tu na, pok tau na. Zi te i le hiak ziau thong taw innkuan khong, kalsuan khui a om tu ci khong, suak thei khong, tua sia sia, pate zong na phawk tu, nu te zong na phawk tu te. Kei ka pasal na, bang mut ka thu ma khet khong. Banghang na, numei te sia khial tu, tu mui ci. A ku pa maw. Numei te thu khensat na taw ka pai le khial tu ci ci e ki. Sia sia Pathian thu na. Hi ta na. Tu ni keima zong na tua sia sia bu kan kei. Pathian bu pa na hong pai. It na, Pathian kammal taw nuntak taw. Ahi ma na le, ka thu ni pet ya. Kei thu taw peuma, mealheak sung, bang khua sung, be la khua sung. Ka la su ni kui be. Ka sia ma ko su. Kei man na, tuni Abraham. Pate sung pan la ciang taw, upna nei, Pathian tung kinga pa hi, Abraham takpi zong sia. Tu bang jin lung taw, an sa pa, bang za ta ma ko kong den suma, boi na nei a, ci sia tuni na, nute hi zong, pate hi zong, pate ni a, ko te ni, ka te i sa so ni. Ro ci, hi sia sia, nu le pa i dinmun. Ta sia ro ci, pa ci ci sia, pa hi zong, nu hi zong, innkuan khat sung sia, tate le pate kizopna, tate le nute kizopna sia, om tu hi. Hina, nu le pa na tuni, i tate bangbang hil hi. Nu le pa na, i tate bangbang hina, innkuan sung nuntak zia tu hi zong, i kim i pam te taw i kizop, i kipeak zia tu hi zong, bangbang dang hil hi. Pathian taw a nuntak thei tu bangbang hina, pan ta hi, ci. Ci zong sia, hi sung na, po tu le, i tel tu na ka dei hi. Tua sung a, Abraham na, a sila pa tung tawn a. Ama i ngam no, ama i ngam lua tu zong pe no mai be. A hang Pathian na, nangma sung tatak pan ma, na ci na sa taw na ma, ta bek ma hi na. Na ngam lua tu, ci thong mai be. Khi na Abraham, a sila nu taw ta nei hi. Tai ke ma, amate taw hong cing ngawl le. Tai ke, ngaisun bia, Pathian na, banghang a Abraham na Sara ta nei ngawl, banghang a, a sila nu taw ta nei yo ka sap na, banghang hi na, Abraham sia, hi sia taw kip sak ngawl le ci no. A hi ha, I Pathian thuman hi. I Pathian i promise, ama i kamciam bang mon piang ni. Ama i kam pia, ama i kamciam peal ngei ngawl hi, Pathian sia ta sia. Tua ahi man na, a sila ta, ta sia, ama ngam lua Pathian na ciamte ngawl. A hi ha, tuni, na ci na sa sung pan na ta hong piang tu, tua in ni ngam lua. Isaac hong piang, ama taw ama sung hong piang. A hang, a pa na, Isaac, i ma ta sia bang ma, a ta na, a pa i thu mang. Ung buai te, kip kip te, no. Na pa u na it le, na pa u na it, na thu na som te tu le. Ung ke ka pa ke ke itna sia ma si ya, ung ke ma hoi ta ci ke ke sia, ham ya te hi te te hi maw si hoi ta ma sa. Thu yul maw. Ang bang dan. Pha, pha ngawl ci sia, tel tu na, pate na hong pia maw hi. Tua le yes ma. Abraham na Pathian i tep te sa ta Isaac maw. Pathian na na ta tua hong pe tan ci ve. Biak tan ci ciang a, ama u thu taw ka ta pe tu ve, a ci pia lo. A ta na ke u bong e ci taw le, ama ni pai maw a hi le. Wai na tel deu, nuam bi na tel deu le. A pa na Pathian biakna tu Pathian na ngen, van a pa na ngen, na ta Isaac ka pe tan ci ve. A tapa na, pa ke u bong e, ke pai bong bong e, a ci le, a ci le. Ci ngawl maw, ci ngawl maw. A pa na Pathian biakna tu na a ta pai maw. A ko na, a pa Abraham thu ni, Isaac na thu. Tuni, Yesu hong tate zong na, tuni, i pianna pa, leitung a i mu thei, ka nu na bang ciam ci le, leitung a na mu thei Pathian u sia, na nu na pa, ci maw. Ciamte maw boi, nuam bi, kip kip. Leitung a kimu thei Pathian sia, i nu le pa, ci maw. Tua ahi man na, Isaac bang na, tuni innkuan sung a, pa i thu sia, i ni tu. I pa na, in la ki ciang a, i pa sia, van a pa tung a kinga, hong cing thei tu maw. Abraham sia, pu tawn tu, peal tawn tu, pial tawn tu. A hi ha, pa na, van a pa Pathian na, a tawn tu hong bui. A tawn tu na hong hei. A i tot tu lampi hong hil tawn tu. Indra hong wai ciang a ma, ka pa na thu hong hil hi. Ka pa thu hi, ka ngamtat tu hi hong hil. A ci bang ma tuni ei sia, Pathian tu a tate ki, no. Pathian tate ki. Ama yo cao no. Patang no te, Pathian ta no te hi, ahi man na, i pa na, i hi tu ciang ko, i pial so, ama na hong tawn tu pa hi, ci sia ko na, tuni, tate i hi na dinmun pan, i pate i thu i ni tu kisam hi, ci sia hi. Ta sia taw kizui a, lai ciang taw sua. Samuel masa, a liang so man liang na po, sim to to na bang thu kimu ziam ci le, Saul maw, Saul kumpi, Israel te kumpi masa pit bel pa hi. Saul kumpipa i le David i thu ki mu thei maw. Saul kumpipa i a ngal, Saul maw, a ngal sia Goliath hi, a tom lo ka son nop na bang ci. A ngal pa Goliath a sim tu sia tu ni kuama na zo zo nawn maw hi le, ka Pathian ka muanna taw hi na, keima va kuan tong ci a. A kuan ngam sia kuan ci a David maw. Tasia bang ma Pathian na ama muang ma a kuan ciang na, Pathian na David taw om khawm tong tu hi ci ve. Te ci a, Saul kumpipa i a ngal Goliath sia Pathian na David tungtawn in na ngal zosak hi. Tasia ciang na tadam na hi thu dok pha taw na Saul kumpipa na David sia hong eng thong hi, mihing ma hi na maw. Tu ni ka son na a, ta nga i bu i pa te nuntakna te en ki leang, mun khat maw Pathian taw kizop ki pe na hoi mama hi a ci la sa tha niam na tam ma. Saul kumpipa zong tasia sia, Samuel tungtawn na Pathian in a tiang kumpi ma hi ve. Pathian zong na Saul lam yau wi ma hi ci a tiang tong hi, hi napi sia a cin ca pa tuan ngawl ve, hun khat hoi, hun khat hoi ngawl ve. Hi sung ah David in ngal zona taw hong cia na te hi zong, David in tu ni Pathian in a tonpui na te hi zong, Saul na a tel ta ciang na, yang i thinsiatna hong nei hi. Ciang na Saul na David sia bang hi nong tawntung ci le, tha sawm tawntung. A siatna tu hi ve zong tawntung. A nuntakna zong that nong ve zong tawntung maw. A yang, tua sung ah a om, a hong tawntung sia akua ziam ci le, Jonathan hi. Jonathan sia akua ziam ci le leuleu, Saul i tapa hi. Saul kumpipa i tapa sia Jonathan hi. Hi sung ah ka son nop pi sia bang ziam ci le, a tatak sia Jonathan na akua taw ki pawl le kilawm ni? A pa taw ki pawl le kilawm maw. Ahi a, ama a pa taw ki pawl tu maw le, pa sia pa dinmun ma koi a, ka pa man ngawl a hi na a tel ciang na a pa tung ah son. Pa awng, pa, David tu bang hi no? Lai cang to sawm bang ci ci le, Jonathan in na ci. Ama i ta hi bang ma ci, ama i kumpi ve no, ama i ta hi bang ma ci, David sia itna lawmpa ci na kiciamna pawlpui hi ci. Hi na, ama i pumpi, ama i ta Jonathan na a it bang ma, ama ki siat tu dei ngawl bang ma, ama pumpi a ki lal tu dei ngawl bang ma, tu ni David sia it ma, lawm hi. Pathian mu na kiciamna, ka lawm hi ci, kiciamna nei hi ci. Tua man in na, a pa na David tha sawm tawntung a, pa awng, banghang tha, pa awng, David sia nang i tha. David na nang bangma hong ci ngawl, pa awng, ci tawntung. A pa tung ah David i hoina phatna, a pa tung sap sap a tia, po sia Jonathan na ki si tawntung. Tua na ni khat ni ciang in na, David a hi zong, David ci, Jonathan a hi zong, Saul a hi zong, hun khat ciang na hong thi, hong thi ciang na, i Lai Thiangtho tu bul bul sim bang ma in, ကျေးဇူးကို ခံထိုက်သော သူတို့အား ကျေးဇူးပြုရသော အခွင့်ရှိလျှင် မပြုဘဲ မနေနဲ့ a ci bang ma in na, David kumpi hong suak hi ve. David kumpi hong suak ciang na, David na phawk kik ci ve. Phawk kik. O Saul kumpipa hi zong, a tapa ka lawmpa Jonathan hi zong, tu ni amate om nawn ngawl ve. Ahihang tu ni amate hang na kei hi dinmun ah Pathian na hong koi. Amate dinmun ah kei hong koi hi ciang na, tu ni na amate tung ah bang lungdam kona nei thei kik tu ziam ci maw. A ci ciang na, ama sia kumpi inn sung ah om David nasep peuma zong a tate hi ba leng kong om ahihang David na lungdam a ko tuak hun lam ko a hi man na, tu ni kumpi Saul le a tapa Jonathan taw kisai, mial ya hi zong, a be pung sung hi zong, akua tung ah kei ka lungdamna ka lak theina tu om tu ziam ci na, naseam tung ah zong sak hi. Tasia ciang na, a zong ciang na, akua om ziam ci le, Mephibosheth. Tasia Mephibosheth ci sia mu hi ci. A mu ciang na, David na Mephibosheth ci sia sam in na, kumpi inn sung ah teang sak in na, ama taw sing wan ni ta, wan sing an ni ta, ankuang um khawm in na om hi ci. Tu ni hi sung mun ah bang hong lak nong ziam, bang ka thang a na, bang hong hawm nong ziam ci le tu ni, Mephibosheth a pa sia Jonathan hi. Jonathan in a tu ni David tung ah thaici manpha a na tu hu in a, a ta a peang bai, peang khat, a pa i tupa maw. A pa i Pathian zakta na taw a nuntakna hang in a, tu ni Saul i tupa, maw, Jonathan i tapa, peang pha ngawl, kumpi cing ngawl, Mephibosheth ci sia kumpi David taw ankuang um khop pui na. Tu ni pate, na tu bang? Tu ni hi hong ci sia pa ni pa nong ki ci. Tu ni i tu sia bang zo, i tate tu bang thaici tu hi? Maw. I tate tu thaici manpha, a limci mama, a hoi mama, Pathian zakta taw mama na tu le, tu ni in a, nang tu ni i tu la ti ka mi sia ti khan mama, tu ni hi ngam hi lei ah, hibang a din thei na sia, a pa i thaici a tu na hang in a tu ni, ama hoi sia tu ni. Tu ni kei, hi mun ka din thei na. Kei lawm bong in a bong kei, ka pianna ka suana en tu hi le, Pathian thu son tu kei tu hi bong a hi a, banghang kei hibang te? Ka heak ngei ngawl ka pu te maw, ka heak ngei ngawl tu ni ka pi te, a thu nget sak na hi sa. Amate tu ni Pathian tung ah a thuman na, a citak na te hang, tu ni kei sia. Kei pei na le kei pha na, kei hanciam na ka, tu ni kei ka hanciam. Tu ni kei Pathian na tu in a, Pathian thu ka man. Kama ka ta thang, ka ta thang tu i suan na pa. Tu ni in a. A ti a pui. Tasia sia tu ni, pate ni, pate son, nute son. Pa le nu sia pumkhat hi le ka khen pe na. Ka no lai in a, ka nu sia a cidam ni pe ngawl ni. Sa taw ta ni, luna taw ta ni. Ka inn vuan li ah an ka neak tu sia tang hai cium bang ka vuan nu sia, ka nu in a tampi ci tu. A hi ciang, ka u pa in a tampi ci. Kei in a tang sia a sau te sau. Hai min zo le a min le min ngawl tel ngawl lai, no tatak lai hi ciang in a. Tang sia a sau te sia a min, ka tawm ma ci sia sua sia. Ka nu nung ka tu ma om sia pum pai, ka paipui a ka nu in a, min ngawl lai hi, tawm ki nga lai o, tawm kun lai o, ci maw. Tua ciang paipui hi la, tua te ka nu in a ka u sam. Nang in a tang ki ci tel ngawl le, nang ci tu ni e, ci maw. Tasia bang ma ka pa in a ka u maw ka nau sia numei, ka u sia pa, ka u maw ka nau numei, ka nau numei hi ciang, hoi nuam bong in a ka mei maw, ung boi te bang ma maw. Hoi nuam bong in a ka pua tu ciang ung ci. Ka pa in a ta nat khai le a hai pen lei sak. Tu dong ma kham ka hi na, ka nu i ka cing vang sa ma, ka pa i hong lei sak, ta nat khai, a bo sa maw, a ki tat sa, a cing. Yang lagi, ka pa in a zingsim sa, thot te ta nat khai ta sa, nasep bang ma. Ka pa in a ta sa. Ka u in a va ta nat khai noi. Pa ta noi ri ma, ka nu i zo te ka pa in a hong zep sak hi. Ka nu in a hi sak thei nawn. Ka ci nop in a, pa zong in a tu ni in a nu dinmun ah, tu ni nu ni, sorry, pa ni a pian na tu i simsia tu hi tu ni in a. Nu nei ngawl, pa taw a om khat in, maw, hong kuan kiat. Tua bang ma tu ni pa zong in a tu ni in a nu te dinmun ah hong om a. A tate hong it na ciang in a sia la lawm cing ka son na pa i. Tua man in a kei ka pa in a kum 9 ciang ma hong ompui, hong nuntakpui bek a hi hang, tu ni ka pa taw kisai ka son tu tam zaw ma hi. Banghang, ka nu dam ngawl hu in a, ka nu dam ngawl hu in a, ka nu i thi tu ciang, ka pa in a lai na. Tu ni ki buai lai zong, kuan lai zong, kuan khui sai, kuan khui tu khawng zong ka pa in a paipui a, ka pa in a hun sim in a lungnem ngawl theng le, ka pa in a zing paipui a, kuan pui in a no lei sak a ci te pan kipan maw. Pa tampi nu dinmun ah hong ding, pa tampi tatak om tu hi. Tua man in a ka pa bang ma in a tu ni pa hoi tampi tu ni om a. Tua man in a pate tung zong ah tu ni ka lungdam na sia ka son hi. Tua hi in a tu ni in a thu tampi son ka hi a na. Tu ni i tu bang in a ta khang, na tu khang ah ki tu ci son. Tua man in a pate in a Abraham ma son a, Noah hi son. Abraham hi son. Hi a tatak ciang in a tang ma i pu i pate i nun tang ma te suak ngawl. Noah hi le zong sapit kham mi pe la hi a sia na zaw pi la maw. Abraham ci le ang ma sila nu taw ta nei hi. Isaac ci le ang zong tu ni a zi taw thu ki si ngawl. A tate, a ta ni te tung ah khat in a tapa it, khat in a a ta dang khat it. Buaina tampi tak nei uh. Ciang in a, Jakob en leang ama Israel i pa. Bangza ta Jakob zong, suapui pa ngilkial te sia bangza ta thiam maw. Ama i suapui pa tung ah a ngamtat sia. A hi ziau, ka suapui ngilkial ta, an ziau ne a ci ziau tu hi lale maw. Ama a suapui pa, ama tung a ngamtat sia bangma a hi ngawl khat thiak suak. A pha khat zong om ngawl. Leitung mi pha khat zong om ngawl. A hihang tu ni in a, pate taw kisai in a Lai Thiangtho sung ah, Luke alian 15 na sung ah, aneu 11 pan sung ah ki mu hi. Tapa taimang pa. A pa in bang hun pan kipan it ziam? Maw. Bang hun pan kipan it nawn ngawl ziam? Om ngawl ziam a pa in a? A hi man in a, a phat lai tak zong it hi. A ta ma taw om khawm lai tak zong it hi. A hoi lai tak zong it hi. A ta a ngak, a pa a ngak. A tai zawk ciang a pa in it lai. Ka ta koisung hong cia, ka ta bang hun te hong cia tu ziam ci in a, itna taw a ngak sia, a pa hi. Tu ni in a, pate ni ah Pathian, itna taw Pathian in hong ngak hi. Pa ni ah tu ni, van a i Pa kung ah tu ni a zuan ngawl lai om le tu ni in a, van a Pa in a i zot thei natu, van a Pa kung ah i zot thei natu in a. Van a i Pa in tu ni, tapa taimang pa thu sia bang, siat bel lai tak zong, i phat ngawl lai tak zong, Pathian in hong it hi. Itna ci sia maw. Tua hi man in ka tapa bang hun te hong cia. Tapa taimang pa a pa bang ma in, Pathian in tu ni nang le kei zong hong it a, tu ni pate ni ah, tu ni in a, van a Pa kung ah zong tu ni a hun om lai in a, i Pa i zuat tu zong thupi hi, Jesus. Tu ni pa tampi tak te, leitung thu sung ah, i nuntakna hang in a, i zi i ta zong, i it tu za zong, i mu thei tha tu maw. Hun i piak tu za zong, mu thei tha tu maw. Ci te zong, pate mun tampi tak ah ki mu ki za, ki sim. Khat ve lai, i tu dong ka mi, khat ve lai in a pa khat in a om lale ci, sung ah maw. Pa khat in a om lale. A hi man in a, a ta sia, zum ka tu nasep kuan tu a hi ciang in a, zum ka nasep kuan kawm in paipui in a, a ta sia child care, patang kepna sung ah puak tu in a paipui maw, inn ah puak, paipui lale. A pa in a, a ta no sia bawm sung ah, motor sung ah tosak, bawm sung ah koi. A child care, patang kepna sung ah paipui ngawl sia, a nasepna ah pai suak sia in a, ama nasep. A ta no sia sun khat tia motor sung ah om in a, motor ki kal ci in a, a pua te, a pualam te na zong, a pa ma cia pa ma zong, kuama in mu ngawl a hi man in a, nasep a man in a cia kik sia, a motor sung ah a ta a thi sa. Tua sia a picture a maw. Tu ni in a pate note in a, i tate koisung ah om ziam, i tate tu, i tate koisung ah om ziam ci sia tua sia in a limtak ma tu tu tak ma ngaisun in a tu ni, i tate thu sia. I manngil kha om thei tu. Khat vei tangthu khat, nidang in a, tu ma kum 10 le kum 20 lai khawng sia maw. Tangthu za nga khi hi. Tua lai in a, a pa sushi sai kha ziam, kei sushi sai. Ni le thum maw hi ziam. A pa in a thangsang ziam, a hi man in a tangthu sia za nga maw le in a. A pa taw kuan sak lale, a pa taw kuan sak te. A pa in sushi a sep lai tak in sia, a sung ah laibu sai ah, laibu tau ah koi maw. Tangthu sia lai le maw, ni maw e le. Ni khat te hong cia tu, ke ma hong motor. Mun khat a thet ciang a ta taw a pa taw hong cia tu motor, ke ma hong tuak thei ngawl te. A pa, bang ci bang in om ziam tu, nong hong tuak thei ngawl, ci. Tua sia te. Thangcu e, koisung ziam ci lale. Mangil khi, mangil khi, ka hia ki mangil lale, ci maw. In a, i buai lei ciang a tu ni, i nuntakna taw i Pathian, i tate, i zi te ki mangil ci. Hi in a, tu ni i tate koisung ah? I tate taw tu ni in a, i thupina ma i nuntak, i tate taw i nuntak, i zi te taw i nuntak. Tu ni i dinmun, Pathian um ta ziam? Pathian deina taw kibang in a, upna nei in a nuntak nei ta ziam? I sung, i pa, khang sim in a, Pathian lungkim le Pathian lungdam.